Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonake otimaganira Kamiseaku, maika nonkamantaigakempira oka niagantsi, aka oniaganira Megantoniku en vivo. Irorotari maika nonkamantaigakempi maganiro oka koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku. Maika oka ontsonkatanakemparika proyecto ashi nutrición, ompimantanakenkani aikiro 47 onkotantapiniigemparira maganiro timaigatsirira Megantoniku. Ogari Gerencia Desarrollo Social antavageiganakero proyecto nutrición, ontsonkatanakemparika ompimantanakero 47 onkotantasanoigemparira anta otimagetaganira Pamencharoniku, Kochiriku, Campo Verdeku, Yoroatoku, Kitaparayeku, Sarinkaveniku, Kuvaiku ontiri Tupac Amaruku. Ompoteni ganiri okonteenkatasanoti tsitsienkari. Onkotantaigakemparora ganiri okiiri igipatsaku ananekiegi ontiri tsinaneegi kamonkiigatsirira. Yogari regidor Cristóbal Ríos ikantake: tsame antaiganakerora ogapokini avotsi otimantaganirira anta Kitaparayeku, onkaravagetanake 3 kilómetros. Kitaparayeku yagakotanakero okimopokitanakera avotsi, onavagetake 3 kilómetros. Maika agaveake onkontetakotanakera Chinkuriatoku. Okari onkenantanakenkanira aiño mavati oshimampiataganirira ontiri aikiro onkenaatantakenkanirira. Antari otimaganira Kuvaiku aikiro ompimantanakenkani ashi yapatotantaigarira matsigenkaegi, ovetsikakagantakerora Municipalidad Megantoni. Otsonkatunkani ovetsikunkanira yapatotantaigarira timaigatsirira asentamiento rural Kuvaiku, maganiro timaigatsirira ishinevageigaka opimantunkanira. Ogari kiantaigarira primariaku anta Kitaparayeku tesakona irovetsikasanoigero, irorotari maika yapiitanairo aikiro yovetsikaiganairo otatakoro ashi inkiantaigakemparira primariaku. Okañotantakarira maika, pairani gestión tera ovetsikasanotero ashi ompirinitantakemparira ovashiro inkiantaigakemparira ashi primariaku ananekiegi. Anta Kitaparayeku, irorotari maika yogipigaiganai yovetsikaiganairora aikiro onantakemparira kameti ovashiro ontiri ontitakogetanakemparira ovankiaropage. Maika tsonkatapaaka nokamantaigakempira oka niagantsi koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku.